Kawin ku, iwin ku ini na yan, ini, malingkat in kuwan ini. Sa' tuud sa' nagakad ka na masusug, ay kupung. Ay, apa aku nakakita' kupung jambangan na laung. Bud Agad. Ha? Ana, malingkat. Bye-bye ini. Taga ilaw masawa. Panginilan na ka rin na masusug. Tapukan ku sila, di' ku sila pakitaun. Maglaag na sa mari kaku'. Tingin in hula', awn na ba in anak ku ini? Wala' nakapakain na ba ini? Nagnayam-nayam, nung maglibut-libut siya ri. Wala' mag-uwi' kami, tingay na, wayruun bisan, nakakay makahayup-hayupan niya tun. Way ba ini nakasud mu pa ma lawm paksul iyun? Assalamualaikum. Unu, ma'am, in kuwan ini? Awn kita manga swimming pool, hello, manga room. Pagbibingitan? Manjari, sa' tau in makawa'. Na. Unu in ha taas yaun, ma'am? Pamamantawan sa' niya ha taas. Pamamantawan biya' diin. Pangingitaan ista'. Pangingita-ngitaan sin manga view. Ah, malingkat in view. Ah, malingkat. Ah, mangita' pa aku bat tubang. Ay, bang kaw makakita' maas-maas babai, amu dira kuwan-kuwan. Ikaw bayta', manjari aku. Oo. Lingkat sin light, light sini. Budahan. Ay, Bud Agad. Ano, malingkat, no? Apa, ano pa pataas? Ay, lingkat. Oh my God! Ay, kita, winula. Wow! Ay, ay, atutin kamu, ah. In tanam. Ay, wala, lumingkat na in kuwan ini. Tiyu, sin mataw ri kita, kimita'-kita' mari, way, lumingkat sin mabiyu. Way, manus light-light. Iba masa kulati pa rin di. What? Yagaran kita. Uy, ha. Biya' kita sin maparinta. Uy, lumay Baggol ini. Maray', lu. Nakapakain na ba ini nakatuliki? Way ba nakasud mu pa, ay, ba? Kuwan ba ini? Taga lawang. Malingkat pa karuy paksul ini. Maluag ba in lawang ini? Kaya di pa rin di harian na. Matanam. Pagpakarun ku, madaun ku mari hi Inah Dayang. Malingkat pa karuy paksul ini. Biya' manungan Jipun. Ay, na iban lawang. Ana siya sa pantuan. Layun. Ay, ini arag tiyutuhug in manga layun dini. Kaya di tayo pangukabagur, ay kakani. Ay, na isawa sila, oh. Buli kag way, lingkat. Ana. Napa, kurang makakuha, mapagtupay-upay ku amaray ini, mapaghugasan liba. Lingkat sin manga jambangan dini, ay. Ay, bay, taga bay pa. Unang bay, swimming pools. Swimming pool. Ano, mamingit na aku rin di. Pista si sapa ini? Kaw mari matala tirapi, mamingit kita. Tol! Aw, unu na baha' ini, laung in anak ku ini. Ay, malingkat pa kay paradul ini. Way, wadi magula ka sun. Ay, napagulu na maayus. So, ay, no, ay, dawat di ba manga kusina ba ini? Tutungan. Aw, bita ri, aw, bita. Kubi-kubi. Ara pag, ay, unu baha' ini, ini? Tibulug, tibulug ini. Ligu'. Umanggil maligu', kurisap. Ay, pagkaha, maglilingkura, bat? Mauluk, mauluk, hi kuwan ini. Usun da ba ini katan? Unu na taybu, taybu yaun. Pisitaw ta kuri taybu ini. Malingkat pa karaw ini, biya' payung. Ay, pagkuwan mu baha' ini? Unu baha' ini? Ay na! Magkuwan! Mag-ilaw ragi kuwan ini! Way ra, malimikat duun! Para magkulang kapag, ano, ilaw ang parasan. Buyu ta na in muscle ku. Ay, way na ragi na kaya. Di' ka mabaya', di' mabaya' sa ukun. Di', di'. Bang miyaya, di' san. Di' kami ra magkakadakad. Ha? Oh, ay marumayaw tanan. Ang biya' kuwan. Awa aku. Awa aku magpa-disgrace din di ha lawm ini. Pat bang hi Inah Dayang na ni biya' kuwanun ku, wayruun. Way takaran. Way takaran. Kasi manga kulampira, ayaw nga, pagkakitaan siya. Na, kiyampaw niya un. Ano ku yan? Na, na, na. La. Uy! Na, napitas na ba wala? Unu baha' yaun? Ay, mar, pagkakansiyahan. Buut, ay. Uy, wari na kalunig Baggol. Baggol, wari ka. Ay, bat, kuwan ba ini, mauan in ha lawm? Panglulupian. Lukwi di ba? Pagtatapuk-tapukan. Ay, rang libikat si Lobby di. Ay, lukwi ba talipun ini? Ay, ari talipun. Kalu-kalu ku makuntak hi kuwan. Unu baha' in umbul hi Baggol ini? Di' ku ra kaingatan, di' ku ra makuntak. Takaran, kan Inah Dayang. Baba aku magpahinang kahawa, kay pulaki. Ay, amu biya' ini in parasahan mu, awn na sin mu, awn na bay-bay mu, wayruun da asawa mu, di' na maya kay buhi' Inah Dayang, ma-stress da kaw. Kana bunnal-bunnal ha, bisan pasal lu nga biya' diin, awn na sin mu, awn na bay-bay mu biya' ini. Pugus awn na paghali-halihan mu, wayruun asawa mu. Inah Dayang ini, bahasa mabudjang, di' maba. He, ah, ma-stress aku. Maba aku manandaw-tandaw mari. Ay, lingkat si Ma ini. Pag-unu atay nini. Ay, na unu magpalaum. Pag yadtu, nagkali kami bulawan. Sakali, na, piyahinangan ku na bilik. Makakuha lang, malingkat in ha lawm yun. Duun na. Yari ra ini ba? Yari ra ini anak mu. Dali, li, anak ku ini. Ayaw na duun. Ini nagsin anak mu, namingit. Namingit. Ayaw na, ayaw na duun haun. Kana, kana, makayaw na anak mu, kita, wa, na, na. Na, di' ka wag kahakat kaku'. Piyangimuting mu, ulu, ulu. Piyangimuting-muting mu, jaku. Darang, in anak mu. Aw, sa malaum. Aw, malaum, ulu ku. Utu'. Pagpapayguan siya niya, pungu. Pagpapayguan siya yan. Pagpapayguan siya, bukun siya pamimingitan. Ah, ini ni, tau mas, pagkumahulug. Pagpapayguan siya, manga magtutugdi. Hi kuwan ini. Ah, o, magtugdi. Baba, aku maghani mu kita ni. Wayruun makamu ista'. Wayruun makamu ista'. Ay. Ay, na, mama. Sinu nakita' niyu? Madtu nakita' niyu ba? Na, yadtu in pagkakaunan didtu. Ayaw, undu na taas-taas yun. Mu didtu ay namamingit sa makamu ista'. Balik ka, Chandi. Balik ka, Chandi. Kaya nabingit mu. Lungunan ku na. Ah, lungunan na, lungunan na. Lungunan na, Maria. Papingutan aku, bye-bye ku. Ay, ari, ay, ari. Malingkat pa karun na sa yan. Ay. Bang kita magkuwan na. Ay, di ba? Ang honeymoon. Di. Sumaw pa kayu ba yung umapit? O, bakaw ri, mahagut-hagut di. Mahagut, di naman sila mang mahagut. Bat ka ka na pa ni kuwan, ni hi Baggol? Kasi di ka manguran, bat minupus na? Ay. Ah, malingkat. Mama, mama, na ku kumita' na isa bahaun. Unu taun ni halaw. Malingkat sa ka. Ay. Ay, sud ku. Kita niyu nang kata. Katu siya, katu. Katu ba, katu? Katu na ini, ay, kay mura. Katu, ah. Ay, naway. Iya, taku kataji, kikita mu yan. Katu. Ha? Na, kita ba, ha? Ay, ay, ba ku, ha? Kalmun, Lodi. Kalmun. Ah, tupas. Ay, sa, pangamu mag-istori-istori kami, ha? Ah, na. Ay, ha. Mamaya na ku, kaku'. Di' siya. Di' siya kita. Pataas, pataas, kari kaw, pataas, pataas. Kari kaw, pataas. La, kari kaw tu, mari. Malingkat siya, ha? Kari kaw. La hawla. Kaya, tū bulan ku ra sa ini piyahinang. Piya, nakita' mu, ha? Na. Ha. Away, kiwa. Bay, bay na, nuri sa ini, wiru kiwa ni kuti na ku ini. Da, di' sa na ku magtulug. Sana all. Ha. Daral. Bat na kita pababa'? Kalumian. Kalumian. Ha? Wala' ba? Uy. Ikaw bukag ba? Ikaw. Yaun na aku nagpahinang. Wala' ba? Kanina ba ku? Nagpahinang na aku. Ah, na, di ba? Ayaw ba, nagpahinang na aku. Ari, ari, duun na. Piyahinang na aku. Balanggu. Aw, sikin, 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 sikin. Aw, sikin, kari kaw. Ari, kita limit ku da. Ari, kita limit. Ari, di na mu mula buhuk. Paun na ba kami da? Puru wari pag-udilu niya, ayaw di. Na, ayaw na. Urutan. Wala' ba yan? Itu, kuwan. Unu yan? Aw, ni na tama, tampuyak niyu. Aw. Way ruba, dala taway na lu pag-inisip. Tumaas ini. Sambal. Sulaw tu. Ha? Santan, sambal. Santan. Oh, santan. Way uban. U model ba santan biya'? Subay sana makakibahan. Ay, kuha na, unu Tagalog. Unu? Malayo, Malaysian food po, sir. Ah, Malaysian. Ah, Malaysian food. Food. U, u, sambal. Malaysian. Malaysian food. Ha? Biya', ah, oh, kati-kati na. Ayaw na. Wa, uli' na kami sin yaun. Apa mu kami kawasi niya un? Tunay. Amun sikin ba, sab? Nasikin na. Amun ba tu? Sikin taga manuk. Wan ulang ina, ha? Mga ulang, ah. Biya' maluwag nila, u biya' makuwan. Biya' lawa-lawa siya na kusin. Ah, sura ku. Ay, suru nila, isungkit nila, biya' maluwag nila. Wa, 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 kahuy. Kahuy. Sura ku. Oh, daling. Ay, na, mama ku magdaling-daling. Yapin aku. Ah, yan, aku yan, yan, aku yan. Uy, mamanus. Mahulat sa kaw yan. Mahulat kaw na, kuwan, lagi ni main yun. Unu mu, tin main yun tu. Ah, mahulat, mahulat ba kamu? Magpaidu ka ba? Sir, ikan bong panggang. Unu? Ikan bong panggang. Ikan bong, ikan bong, isu. Ikan bong panggang. Ikan bong. Kambung-kambang, uning nga ni si pagkaw nini. Kambung-kambang, kunu'. Ah, Malaysian food. Ah, Malaysian food. Ah, Malaysian. Malaysian, ang paku sa ini mana ku si Mama Malaysian. Biya' na siya kanang pakwa. Ah, pakwa, nu? Biya' na aku nakadtu pa Sabah. Ah, pa Sabah. Ah, pa Malaysia. Ini, oh, na, favorite ku lang. Udang, udang kamyong, sir. Biya'. Udang kamyang. Kamyong. Kamyong. Ah, udang kamyong. Ikakayong. Kaya kamyong. Ini, oh, mama kamyong, kaya udang. Sikin, sikin. Sikin sili. Aw manuk, aw manuk in sikin yaw. Ah, manuk na lara. Bukul mama, ha? Way ram manus. Pasensya na ku, malatasan in ibang pin. Sa kalasahan ku na siya. Ay, na mama ku, mangjurak-jurak ka. Way, ku. Siya pagjurak-jurak. Ay, na mama ku, mag-isturya tu kata, makasipug na ku, nakutu. Ah, wala rin yung kaw. Api, putus nila. Maray. Okay na, magsukul, ha? Ini, ini, mamu na ini tu, eh. Ayan, sabaw, sir. Baka may kupigo. Ah, sabaw. Ah, sabaw. Ah, sabaw. Sabaw nila. Sabaw na ini. Sabaw manuk. Ah, sabaw manuk, kumpilit. Kumpilit aku ni, aw, masabaw. Kaw, kaw. Ah, kaya suwara ku tu. Na, di', mama, na, aku rin na kami maglugay. Mag-inay na kami. Kaya suwara ka kabuha. Ah, kaya suwara na kami. Na, nahulat na kami. Kita, luga, kami na isang kita. Papagbayaran na kita. Ah, di' na ba? Ba't na kami? Luga na kami, sinu na piya pagbayar na kami? Huy! Aku na siya ni magbayad ka tani, eh. Alright, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yes, special thanks to nag-invite kamu'. Amu in kusina iban na sin Bud Agad. Biya' kay Kajiging ayu dini magsukul ha pagtabit kamu' rin di ha lukal mu ini. Amu sadtu, na biya' sin manga kataw-taymanghuran natu'. Amu mana iskris, ha. Bang baba magpangin-pangin. Daya rirang, ukab kaniyu. Ah, ukab kaniyu. Sa', aw, pagkuhanan siya ba panggastu-gastu ta ba? Pagbicharahan. Ah, yaw diray duun. Yaw diray duun. Nami pu ka makasud mari. Laung ta na, umapit na ka muna, baba. Diray, di' sulit, may bayaran, eh. Di siya pa Sambuwangan. Ah, di siya pa Sambuwangan. Alu. Lami pa rin, mahaggut. Eh, mahaggut ang damdamin. Ay, mahaggut ang hula'. Iban biya' mapagpapatta'. Perfect da nga pagpatta', di' magbus mataw kaina. Dahil duun aku, anu, piyatta' namu'. Na iban sin, balikan ku, aw biya' mutul-mutul na tu na siya, pagsukayan ready, eh. Kakitaan niyu ra, kuwan, nauna video. Iban sin Bud Agad, manjari kaw magkuntak, Bud Agad page, ayarin, kuwan nila, ha? Ibutang namu' ra, ayarin, ha? Ah, active sila ini. Active sila ron kaw mag-inquire kanila. Okay, pa mga, mag-Tagalog tayo. Yes, sa mga turista, alright. Sa mga gustong magpa-book dito sa Bud Agad or sa View Deck, oh, pwede nyo, pwede kayong mag-message, mag-inquire dito sa Facebook page ng Bud Agad. Pasensya na kayo sa salamin ko. Medyo, ano, complete. Oh. May tulugan, may swimming pool. Pwede kayo maligo gabi. Manjari kamu ra, mga kaun, yari ka kung kumpilit ha kusina. Alright, so ito na. Maas Usog, Inah Dayang, Baggol. Bud Agad.